Nga aming e Toko Yadak e, ngo Seya soke, Deed circle, Lower Subansiri district. Ngo surim nga topi bentang dan si, Abtini tatik nyeheng bengku be. Donyai Chumjin nyem naku ngo topi jotanal e. Abtini kolo Tagne Hama nyeheng beng nemai ke. Ho Tagne Hama nyeheng beri kam Abtini kano enger ku ka hender kuma tateke udabi ma don mai ke. Abtini kekap kerap nyeheng beng dos, nyul bol dos telo me udma dori kam Abtini sik sipa bana ngo side kun kal sil sik sipa dori kamo. Tagne Hama nyem kabla ya Abo Tinya. Ngo dama nge je kam da pene, tama nge je kam teng pene, dil dos dan. Ngo loku ku je kam laria ku je kam Abtinya nyem kab nemai ke. Ho nyem kabri kam Abtinyo ko nga nyem bisi ding ki sudo, nyem si chuk sudol. Me nyeheng beng tabe. Nyodeng ko da yakar ming bana nyeheng beng tari kam tateke imi o polo nemai ke. Ho imi polo ri kam me imi o yablo ming bana Abtini ame yang ame guli kun makal hal ke benden. Ho ame guli ri kam Abtini hing tekar hing de tukul mem olo ame kam lot kol dori ko kam taing biunga nemai ke, taing biunga bongam hing te mari so naling len taing am puti te tung kune, Abtini me puti te lai kol puru namba ho bocha kune. No ruku dare la taing dare la darka mi stek halbi kam puru ke taing am paki jir kam. Abtini bingam, ngo nyeheng kama kam nyeheng do, ko kama kam ko do. No nga taing am paki pekal kibam rukpam mo nyegum gum ang nemai ke. Ho nyegum gum lai kol kibu namba wara bocha kune. Kibu dere ruku dere darka suteka no Abtini hara bingri kam. Ho puru kala ike bunyu hara dara mi sebana mi, ike hara puru kam chiki nemai ke. Ho hara nyugum gumjo gumjo kune, ike mara gumlai kul sibi namba hara bocha kune Abtini. No bintung dere la kipung dere darka sutu ka har nam bira bikam, sibi ngala ike bul hara da bimi sun mami sun bunge. Sibi nge ike mara nikiri kam, ho Abtini, ngo ka a ngo nyeheng kama nyeheng do, ko kama ko duwe. Ngo hara so. Heb no mo sibi nga mara nyugum gumlai kul iri namba hara bocha kune. Iri namba bocha kune ma iri ke hara no bintu dere la no riwi dere darka mi stekeri kam. Iri namba bocha no ma iri ke hara sibi ngam chiki ji kam Abtini ho iri ke mara nyugum gumlai kul lolo mu sub namba ho bocha kune. Iri kam bocha pa ko ho sub nege ripu nege neka mi stek dere darka sutekeri kamo. Sube ho hara iri kam nege ayai ko kamo, subam Abtini bolai kul sungti sungri namba ho hara bocha kunai. No sungti jenge sungri jenge no sub jenge dere darka sutekeri kam sungti sungri darbanam saba mara sungti sungri jingki kun maka halka. Ho jingki ri kukam Abtini bingama, no nga gu nyihing kama nyihing, ko kama ko dubu. Ngo sam mengdu kun kari kam hara we no sungti sungram nyugum gumlai kul Donyi lungdi lungrio namba bocha namika. Jocha kunuma no ba no Donyi lungdi me lungrio ime no sungti sungri sam gumter kaka takal ben mai. Hal biri kam lungdi lungrio ime gyumka, luk gyumka tu gyumter koma, luk gyumka tu gyumter koma. Gyumter koma ri ku kame nga atun nyilo alpa kam ka hal biri kam Donyai Chumji udum mo do ku bungai pu linglai kul sungti sungram ungking gum bre hadap chatar gyumter jin maka. Hab gyumter ri ku kam Donyai Chumji nya Abtini nyugum gum kuna. Donyai Chumjin nyem na kunumai. Ho nyem na kunuma Donyai Chumjo Abtini nyul na, Abtini mugu margi leng tekam koryo dum konga bubular mam rum tukul. No nyilo kam so haj suko kocha ma, haj suko kocha ni ka. Bar mulung di, bar mulung rio ni no nabung guk taka ko, nabung bam do, nabung guk taka kunuma. Abtinyo, hal ke Donyai Chumji bingla kunuma, nyihenge. Ho bing kunuma, mu Yama Tada ya ni, no Yama Tada ni yama ka tata je kam taru ma, yama ka hong ho je ka horuk ma ka. Yama Tada ni no ka akeruk ma ka kuno ma Abtini Yama Tada ya ni angruk kuno ma. Mu ga bubulor ma Yama Tada ni ko, mu morgi lang tekam Yama Tada ni ko jipe ko la Yama Tada hata narang mu ya galai ko. Ho Yama Tada jing cha da mu ya galai kul Donyai Chumji batung o ikki bu talang go biu karcha kun mai ka. Hep karcha ri ku kam Donyai Chumjo, Abtinya no ikki bu talang go kari ku kam. Abtinya no, Abtini kunyi lo kam nga tachar char num sam, tanap char num sam no biung lung biung ka teke, riak ka teke jiri kam ho. Ho ikki talang go kar kuwe, tachar tanap char punumam riak cha ku, riak aji kunumi. Ho riak ari kun Donyai Chumjo ho bolo duk daka lering bolo, Donyai Chumji me nyimyo kili kunuma ke, hel ke. Ho tan maka, he nguluk kahani kulu hang numala. Ho, numa ngo se gaham go ke Donyai Chumji nyemyo kirori ko kam Ab Tinyi mue hir jarjo po mue ajin jingla hinti jarjo po ajin jingla ikul. O nyem nata ko mue hara ajin jingari ko. Ajin jingari ko ni ho jarjo pe, ke panyo be bingam Ab Tinya no ngam bema bak. O Jengtan ja ni kum jering ati te mue. Te mue hara iji chumdung la, jete iji chumdung la do ni kunak. No Jengtan ni ngule nyem nata jik. Nata ke hem no ma si Ab Tinyi ni mue hinti jarjo po mue bol ang kun me. Ab Tinyi me an dung reng bagla ikul. Donyai Chumji ni me kiro mo pe kul. O me an dung reng bagla ikul. Mue ang kune Donyai Chumji dumlo penyo te. Me an dung rang tolu numi ka ichum dung ko jate. Ho tolu iku kamo Donyai Chumjo ko garap ako. Ko garap kune ngo si nyiga do masu. Ngo si hogu bai si ko gadne nga ge. O ngo kiri ri aru nyo tipi ri ago. Ngo ho ajing jing te mamam le si hogu bai ngo ko garap ak ne Donyai hede degrap kun mai. Jengtan ho hede degrap, Jengtan ha hede degrap rikuni kiri are nyu te pirang Jengtan o Ab Nyia ni ko garap kun mai ka. Ho ko garap rikuni o gengda so me bule so nyuji pamga menenge, o hilo ramlo menenge, nyu te piria menenge nga aki nga akin kiri ria re nga akin nga. Hakuna yo ko Ab Nyia ni ko bangli ri ko kam o Ab Tinyi mue jing cha diat kolai Ab Tinyi kam mo chu pakung to kolai doya na me ka. Ho doya ri ko mulung o Donyi chuchu ri pungam nyami pe kuna yo. O Ab Nyia ni ngam ker mo kuna olo kiriar menenge pagara tapet kulai nga aking ke nga aking ke kunai. Beri ku kamo ho ge Ab Nyia he ngam ker kunai. Ho don chuchu ri pengam nyami pe kunai. Me bula dor ko paga pe nya to kula so ngam lek mo to ko kuna paga pe kuna mai. He Ab Nyia ngam ker ko menenge mele ngamara harpo ge aking lai kulai. Ab Tinyi ge hara habo hara ngamle kun me. Ho Ab Tinyi no jingging Tinyi, Tinyi akun Tinyi aya. No telo dun tulu baram tim putu kulai Tinyi hara baji je kune apka teka Tinyi hara avya ji kune. Pupu dumpo lana deju juka teka kune Tinyi hara deju juya ya ji gari kune. O wasa keng Ab Tinyi ni henam baji je kune hebri kune. Oke, Ab Nyia ngam kune Tinyi habo ho ngam le jeng dojing bure. O nyot piang hilo ramlo menengayo. Jing Tinyi aku boni gengring Tinyi ku boni lai hinge he kum kune. Ai gobula hara hinge kum kun maika. Habri ko kam Jengtan bingam henyo ka Ab Tinya. No o ru ke tibi doma je kam puki tinya taka. Rui doma jakam gumbu tenge ataka. O no sub doma jakam no had kia tak. Hala Ab Tinyi ni Jengtan hal agam gyolok no mai. Ho gyolok kune, hab gyok kune, doging ging kune, Jengtan nyam ang nyam kune. O nyam ko bana Ab Tinyi nam pabum tungsi, subu pabum mala, pabum tungsi, riku pabum mala, pabum tungsi, o tibi pabum mala, no pabum tungsi, do bintung pabum me, nam pura alo jigrin mala, no olo tibi yar olo, no tibi pabum ma poko ma bakal, hakuna mam, ho Ab Tinyi hara poko jit kulai. Ho siching tai nge tapa kune ngak aki ngak aki nge kala uye nari to kubri kunumi. Ho olo subu pabum ma pokori kam subu yaro subu o la liling kalam je kuni hilo ramlo nge hara tapa kune. Nga aki ngo kuka kune nari to kubrut gam to kune Ab Tinyi hebri kunumi. Hebri ku kam Jengtan no nyegam pas kune ya. O ku melenge nga aki nge kari ku kam nyegam pas kune no, hek nyilo kam, no nyo kam, no hilo ramlo nge dara do nyam no hasta ku ka nam poming potam hilo ramlo ngam nam sabam jitai kunal. O poming hilo ngam nam dipam jitai kunala ho sindur polam sichi tai nge nam tibi dung yam jitai kune la agam gior kune yo. Jengtan agam gior kune. Dujing ya pamam o nyoji pamga ngam nam duni rukpung rukiam jitai kune la halai kolo agam gior kune pe par kune yo. Bingri lai kolo solo sichi songe. O soge nguluk dara ngam hilo ramlo nge sabri papag danam si. Hei ko Jengtane hara agam gior pen mai ka. Ho diram sichi tai nga kulu hara ba ui pan me. He kam dir pol kalam am hara ba Jengtane agam bingri la he ngi ge nyam nyam angrio. Ab Tinyi ge hara rimar nam go ba. Hebri ba ni ka ngule solo tan me. Ho hebri la la solo ngule Ab Tinyi, Ab Nyia ko gab ngule solo li ko ni. Ab Nyia ko gab ngule solo nya ge heri haring gab dodum dole. So ge do nya ngule nya ko lendu ko ni se. Pura nya haki u ke ngule solo li ko bla. Ho gab ngo solo ho ge nga agam gyo nume. Jengta Ane ane lodang Jengma Ane loke. Jengta Ane si mu Jengma Ane ko beli bala ni. Ho ke li lai solo ngule solo nya ko sengdung dodan si. Ngule Ab Nyia suke ngule solo hubunge bengling lai kol. Dodum dol suke ngule solo ngule hubunge bengling pakula. Ho surim nga agam gyono me hetela nga chin mam ngo. Anyo go gam ki ngo. Ala bin kumaje kam ngo nga bin me hetela ho dom toko.